Cwiicheⁿ cwii ndiiꞌ mañequiaya na xmaⁿndyuꞌ, jeꞌ mꞌmo̱o̱ⁿya njomꞌ chiuuwaa na nntsaꞌ descarga aplicación cwentaaꞌ celular ꞌnaⁿꞌ cha na nnda̱a̱ nntseiꞌnaⁿꞌ ljeii ñꞌoomya ñomndaa. Luaa waa. Chaꞌxjeⁿ na meiⁿnquia aplicación wjaꞌ yuu na nlꞌueꞌ juunaꞌ, nntseinaⁿndyuꞌ. Xjnda̱ jnaaⁿ luaa jeꞌ nlꞌueꞌ ndoꞌ nntseiljeiꞌ Amuzgo de Guerrero, luaa juunaꞌ. Luaa jeꞌ nnchjeꞌ cjooꞌnaꞌ luaañe. Nntsaꞌ instalar, nnchjeꞌ yuu na matsonaꞌ instalar. Nntsaꞌ jeꞌ aceptar, nnchjeꞌ luaañe. Luaa nncwintoꞌ cha nntsꞌaanaꞌ descarga. Luaa nntsaꞌ jeꞌ abrir, nntseinaⁿndyuꞌ, nnchjeꞌ luaañe. Luaa juunaꞌ jeꞌ jnda̱ mantiinaꞌ naquiiꞌ celular ꞌnaⁿꞌ. Cha na nncwiꞌnaⁿꞌ chiuuwaa na nleilꞌueeꞌndyuꞌ juunaꞌ, jeeⁿ ya na nntꞌiaꞌ video na ndiiꞌ joo nacje na tjaaꞌndyo̱ jndya̱a̱ya. Ndoꞌ mati teinomꞌ nncjaaweeꞌ tsꞌo̱o̱ⁿya xeⁿ na nnda̱a̱ nntseicandiiꞌ ja aa jnda̱ saꞌ. Quianlꞌuaꞌ na matseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ ñꞌoomya ñomndaa. Ee ja maxjeⁿ lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿ na chaꞌtsondyo̱ñꞌa̱a̱ⁿya na nnꞌaⁿncue ñomndaa jaa ya nlaꞌnaaⁿya ñꞌoomya meiⁿnquia joo yuu na mꞌaaⁿya.